Lär mɛ wee kɔn diaal kɔn ni den jɔɔc ɛ ti kɛ luɔk kuth ni kɔkiɛ ni kɔn ni di pal. Inɔnɔ. Lär mɛ cɛ ŋɔŋ alɔŋ kä ni ti ŋuan alɔŋ mɛ jɔɔc ɛ ala la bɛ jɛ math. Ɛn thɛ kɛ tamɛ kɔn diaal pal kɔn ni kɔn diaal pal kɔn mɛ ben nial. Thɛlɛ kɔn mi dɔŋ mi ci ran jek mi dɔŋ mi pal lan kɛ kä ba dɔŋ. Ɛnɔnɔ. Ji̱n mi ŋi̱eth Kuoth, pa̱n mi Kuoth Nhial kä ruaadɛ, cu mat kɛ kuth ti kɔn. Min kulɛ ben kɛ jɛnɛ ɣöö kɔn, mi pal Kuoth Nhial cu Kuoth ɛn dɔŋ ɛn pal ram mi jɛ cu challenge. Lɛni ni jɛ gɔɔy Kuoth, Kuoth bärɛ kulɛ rit cu lɛni ɣöö Kuoth ti thi̱n ɛ jiɛk. Mi lat ɣöö jiɛkɛ cɛ rɔ bi riɛdi. Cɛ bi ben. Ɛnɔnɔ. Bɛ jɔɔc jɛ wä guic jɛ wä tiath ni jɛ. Cɛ bi ben guan ti thɛ. Go̱o̱r wä bi lan ni gɔɔy ɛn tekɛ dundu. Dɔŋ bɛ kulɛ nhɔk bɛ kulɛ ben kä jɛ. Ɛn tɛ, lɛ kɔn wun mi cɔal gani yiëë lɛ kɔn a lat jɔɔr jiɛk ɛlɔŋ. Kɔn wɛrɛ. Kä cɛ gɔaa. Lan ni gɔɔy Kuoth wä dee bi ran gani yiëë bɛ kulɛ ben kɔɔl. Bɛ kulɛ ben kä gat mir mi ti thi̱n. Kä ji̱n gan i̱ yiëë lan ni gɔɔy duŋ i̱ duk kɛ bi gan ni ri bɛ kulɛ ben wä ti. Duɔr wee jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jɛ bɔ ɛ guic bä thil than a la wä la video kɛ wee lan ni gan i̱ yiëë jɔr ma cɛ gɔaa nɔmɔ rɔ bi jiɛk. Go̱r wee bia jɛ riɛl kä. Ɛn kɛ ci la pal. But cɛ lo̱k. Ɛnɔnɔ. Ci jɛ ŋi̱i̱c ɛnɔmɔnɔ. Ji̱ la ŋi̱i̱c i̱ lo la di ni Baibol. Pek ɛn pek Baibol thin pek. Kɛ Baibol, Baibol kɛnɛ na challenge. La ni jɛ Kuoth guakä duɔmä kɛ duɔmä kɛ duɔmä kɛ duɔmä. Mi wi̱i̱ mɛn dee rumɔ thin cɛ jiɛk. Ɛnɔnɔ. Biar moc bor yɛn guan dɛŋ. Ɛnɔnɔ. Go̱r ɣöö bia rial kä a gua̱a̱. Ku Baibol bä cɛ na guɔk bä. Ɛ tɛ yɛn ku yɛn ŋuɔ̱n la Baibol ɔ wiaa bɛl bä. Ku Baibol yɛ wee a thɔ mat kɛ thin kä a thɔ mi kam kɛ raar. Ku yɛn ŋuɔl ɔ wiaa mat thin. Yɛn ŋuɔl ɔ kui̱c ni mɔ. Go̱r ɣöö bia rial kä. Bia rial kä a gua̱a̱. Yɛn ŋiec dɛ pay bende. Kɔn ni ci ne ŋiec ɣöö li̱th kuli ni dɔŋ. Lɛl lɛl ta̱a̱ la pa̱a̱r yɛn ŋiec pay bende. Cua ŋuak la mat thin kä. Lɛl lɛl ta̱a̱ la pa̱a̱r. Kɛ Baibol bä cɛ kɔl wee gɔaa lɔŋ cɛ wee cua ŋɔak mat thin kä cua ŋɔak kam raar. Cu tëë mi kem raar kä cu tëë mi mat thin. Go̱o̱r wä bi ŋi̱i̱c ala pek ŋi̱i̱c kä mɛn ca lar ɔ Kuoth Nhial ni wä ba na ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Kɔn diaal wä pal kɔn ni Kuoth Nhial kɛɛl a bat kua wä ci ram mi kɛmɛ de yiath piny guɔ yɛ yiath piny thin bat wä ram kä tek kä dundɛ ba la nun cu dɛ mi lat jɔr. Ko cie politik kä kɔn, ko politik yɛ la ŋuak la di jɔr ko goru ba mɔŋ mɛ tek ji. Nɛ mɛ cie politik ɛ ruac Kuɔth kä kɔn, ruac Kuɔth kɛnɛ politik ti kɛ dak di loŋ. Goru bi ruac Kuɔth bi rial kä gua ba mi gua mi ba mɔk ni ti ŋuan. Cu yar, mi yo yar, ba gui ni yɛ ko cal dɛ ni. Ala po ni yɛri ni ruac Kuɔth. Kuoth bä ben jɛ moc pa̱a̱n nec bä. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö yɛri duundɛ bä. Go̱o̱r ɣöö ca duundɛ bä nhɔk. Cieŋ ni jɛn ben i̱ ri ŋuan bɛ kɛ exhaust lɔŋ kɛ ɣöö la ruac Kuoth bä la di jiɛk lɔ lɔ. Ci lɔ lɔ lat mi dɔŋ. Ɛnɔnɔ. Kä guic kɛ ŋuɔ̱t tɛtɛ wä Baibol ci kɛn ɛ wi̱i̱ thi̱n. Ca kɔa. Go̱o̱r ɣöö bia ruac Kuɔth bia jɛ rial kä kɔa. Ɛnɔnɔ. Cia bi lɛl kɛ la guic ɛmɔ lɛl liɛn ɛ jɛ mɔ. Ca na yieth. Bia nyic. Please, video mi wi̱cɛ kä ci guic go̱r ɔ bi jɛ subscribe kä bi lak. Mi ya mi new go̱r bi subscribe YouTube channel mɛn kä Nas Vision Boys 2015, 2025. Bia subscribe thin kä bi lak. Mɛn bia tɛm ma.